بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. Ashalongo ŵa Shislamu, kwayamika Allahu jalla waala, ni kwenda swala ni salamu zinjaulile Mtumiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tudi kumapeto kwa mwezi auno wa Ramadhani, ni twaŵende Allahu jalla waala kuti atukululushile uwejo mu ileŵi yetu. Uwejo nditu ni tuŵele ŵakuleŵa pamezo pa Allahu jalla waala. Kulluna muqassirun. Wozope tuŵele ŵakuleŵa, ni twaŵendeje Allahu jalla waala basi aiŵa atukululushila ileŵi yetu, zambi zyetu. Allahu jalla waala atujonjesele thawabu, kadhalika akatuŵishe ku janna, akatwoneganye ni Mtumiki Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Ashalongo ŵakushimbisika ŵa Shislamu, ngana tudiŵadila kusuluya kudimbangana mu ibada ya kwapoŵela Allahu jalla waala. Nnope nnope pa malo gano gagasigele ga Ramadhani, kadhalika baada Ramadhani, paudi pa Ramadhani tujendelesele kwapoŵela Allahu jalla waala hatta yatiyana alyaqin, paka pandaŵi jasitutumani uwejo shiwa. Tudi pakulyoma shiŵela buku jetu ja Bidau nnasi fi Ramadhana, bida zyakupanganyaga ŵandu mu mwezi wa Ramadhani. Mwezi wa Ramadhani pana ŵandu ŵakuŵaga nkupanganya ishindu ya bida, ishindu ya munkar. Shekhe Ibrahim ni mpaka atutunjile buku ja ntundu mwakuturadisila munkutula mwa bida zyakupanganyigwaga mu mwezi wa Ramadhani, ngaŵaga zyozope, nambo agambile kupatula zine natulembele mu buku jawoje. Ni alhamdulillah, pele tudi pa peji namba 12. Peji namba 12 ni peji jamadisizye Shekhe Ibrahim mukutuzadila bida zile syazizagwile ni kulilemba mu buku jawoje. Akutumanyisya apa kuti bidau lailatai alidaini, bida zya ilo iŵidi ya Idi. Mu ilo iŵidi ya Idi, Idul Fitri ni Idul Adha, mwana bida zyakuŵaga nkuzipanganya ŵandu. Bimaana ŵandu aji ataŵile saumu ni mpaka kudikaga dizikudya kuti malaŵi Idi. Badi shile shilo shashi pana bida zizikuŵaga nkupanganyigwa. Kadhalika shilo sha Idul Fitri pana bida syakuŵaga nkutenda ŵandu. Shekhe Ibrahimu nakuti minha, zano munkutula mwa zile bida zyazi, takhsisu lailatai alidaini, kuzagula kwa ilo iŵidi ya Idi bilqiyami, kuizagula kuŵa yakupanganya qiyamu allail au salatin makhsusatin, kapena sala jajikajika pe fiha, munkati mwa shele shilosho, ima sha Idul Fitri au sha Idul Adha. Pana ŵandu ŵakurwadi jiswala, nambo swala jini kuŵa jajikajika pe, jautundu wajikajika pe. Tayib, akujirwadi jele swala jo nambo mushilo sha Idul Fitri paka ni shilo sha Idul Adha. Kujiragula swala jantundu wa adela, swala jelekangane ni zine, nambo jile manja akuitendaga kuti ajijaji jiŵajilwe mushilo sha Idul Fitri, jidi swala jakurwadi shilo sha Idul Fitri, jiŵele swala jakurwadi mushilo sha Idul Adha. Lano jile swala jijiŵele ja bida. Pela mwajiŵelele swala jakurwadi jiŵandu swalatu tasbihi, kadhalika jiŵele munkutula mwa swala zyejonarishe. Swala jangankamushilya mundu nambo kumpa bari mundu tabu nchilu mwao. Kadhalika jiŵele swala jakuti mundu mmalo mwakujapatila thawabu tashijakupatila izauzyo malaŵi muzi wa kiyama kwa digongo jishiŵele shitendo sha bida. Ni kuŵa pana ŵandu ŵakurwadi jiswala jile. Tayib, nambo swala jini jiŵele jakujizwadi ni ata araka zyakwana 100, kwima kuzwadi maraka gakwanaga 100. Tayib. Wa ghairu dhalika, ni pana roni yine yidi ya bida yakuŵaga nkupanganya ŵandu. Nambo munkutula mwayalakweyo ni jili swala ajaji jamaraka 100, kwima kuzwadi. Soni yoyo sinsyene kuiwonaga kuchipelela imani, akatukumadisisya senene ibada yayi. Pakuŵapo Ramadhani jimazile, sano akukuŵele kulanga, na akulwadi jamaraka gele gakwana 100. Walam yasih hadithun wala filu sahabiyi. Walam yasih, wala nganajiŵa jakuwona hadithun, hadithi jantundu waudi woze. Nganajiŵa jakuwona pakwambaga kuŵisila umboni jile nganizi, wala filu sahabiyin, wala shitendo sha sahaba. Pangadi sahaba jojwajimi ni kurwadi sala jamaraka 100 pashilo sha Idul Fitri wala Idul Adha. Walam yasih hadithun, pangadi hadithi sahihi, wala filu sahabiyin, wala shitendo sha sahaba, fi hadha alamri, pangani jalakwe jaji pangadi umboni wauŵele sahihun. Wama wurida min alahadithi, nambo yele yaipatikeni mmahadithi kwika kuŵisila umboni jile nganiji, fahiya mauduatun, zile hadithi izo ziŵele zyakupeka, ziŵele zyakuluka. Au dhaifatun jiddan, kapena hadithi izo ziŵele zyakufoka nnope, zikwete udhaifu wekulungwa kwa bazi. Ziŵadi hadithi nambo ŵatunjile ŵandu hadithi izyo, kadhalika zikwete udhaifu, zikwete udhaifu nnope hadithi izyo. Nikuŵa zyangakamulaga mazengo. منها, munkutula mwa zyele hadithi, حديث, ni hadithi jajikuti من أحيا, ŵatashezye, ليلة الفطر, shilo sha Idul Fitri, وليلة الأضحى, ni shilo sha Idul Adha, لم تمت قلبه يوم تموت القلبِ أو يوم تموت القلبُ. Hadithi jikuti ŵatashezye shilo sha Lailatul Fitri, bimaana sha Idul Fitri, kapena shilo sha Idul Adha, لم تمت قلبه, ntima wao ngauwa, uzigale shiŵela umi, nganauŵa uwile ntima wao, يوم تموت القلب, diziku dya ukuwaga ntima. Ŵeŵe mwanjao nganauŵa uwile kwa digongo dyakuti ŵakamulene ni shitendo sha kushezya pa shilo sha Idul Fitri mukupanganya jele sunna jaji. طيب. Hadithi jidi utundu wakwe wele, nambo jiŵele حديث موضوع, hadithi jakupeka, hadithi jakuluka, hadithi jakunnambushizya Mtumiki Muhammad صلى الله عليه وآله وسلم. من أحيا ليلة الفطر, eti ŵashaŵe nkushezya shilo sha Idul Fitri, وليلة الأضحى, ni shilo sha Idul Adha, لم تمت. طيب. Yalejishe yaŵe لم يمت, nambo kuŵele kuluzya kwa kulemba. والصحيح لم تمت, pa digongo قلب jiŵele مؤنث. Sano ni shitendo shiŵe هكذا على التأنيث. Nikuŵa لم تمت قلبه, eti ntima wao nganauŵa uwile يوم تموت القلب, diziku dya ukuwaga ntima. Ŵeŵe mwanjao ngawa, ملك الموت ngajigala ntima wao kwa digongo dya jele sunna jaji. Nganajiŵa sunna, nambo jiŵele bidaa kwa digongo hadithi aji موضوع, jiŵele موضوع, jiŵele jakunnambushizya Mtumiki Muhammad صلى الله عليه وسلم. والله تعالى يقول كل نفس ذائقة الموت. الله جل وعلا amazile kutuzalila kuti shila ntima lazima ushingangane ni shiwa. Sano ngakomboleka mundu kushityala shiwa eti kwa digongo dya kupanganya shitendo sha bidaa. طيب. Ozoŵene tushingangane ni shiwa, tuujile kwa الله سبحانه وتعالى, ni Allah tashija kutujimba magambo mu yozoŵene yatukupanganya. Nikuŵa hadithi jiŵele موضوع, jidi mushitabu ضعيف الجامع الصغير. وكذلك nizoni pana jine hadithi jajikuti من أحيا الليالي الأربع وجبت له الجنة. Hadithi jikutiyo من أحيا الليالي الأربع, ŵatashezye ilo yakwanaga ncheshe, ilo ya mitundu ncheshe, yele iloyo ŵatajime ni kushezya, kupanganya ibada, kuzwadi marakaa mwalakwemo, muyele iloyo, وجبت له الجنة, iŵe lazima kwa ŵalakweyo kuja kwinjila kujanna. طيب. Hadithi jikuti yele. Shilo shandanda, ليلة التروية, shilo sha Tarwiya. طيب. وليلة عرفة, ni shilo sha diziku dya Arafa. وليلة النحر, ni shilo sha diziku dya kuzishita. وليلة الفطر, ni shilo sha Idul Fitri. طيب. Nikuŵa eti ŵatashezye muyele ilo nchesheyayi, shilo sha Tarwiya, ni shilo sha Arafa, ni shilo sha kuzishita, يوم النحر, bimaana Idi ja kuzishita, ni shilo sha Idul Fitri, ŵatashezye yele ilo nchesheyo, وجبت له الجنة. Bazi iŵe lazima pa ŵalakweyo kuja kwinjila kujanna. Hadithi jaji موضوع, jiŵele jakunnambushizya Mtumiki صلى الله عليه وآله وسلم. كذلك jili mushitabu ضعيف الجامع الصغير. Nikuŵa hadithi zyazi nganaziŵa zyakuwona, ziŵele hadithi zyakunnambushizya Mtumiki عليه الصلاة والسلام. وأخيرا, mukumadisizya Shekhe Ibrahim akutinyi, هذه بعض البدع, zyalakwezi ni zine munkutula mwa bidaa, bimaana ngaŵaga zyozoŵene zyatuzizazile mubukuji, iyayi. Tugambile kupatula zine ni tuzizazile. التي أحدثها الناس, bidaa zyazuzizye ŵandu في رمضان, mumwezi wa Ramadhani. أعاذنا الله. Shekhe Ibrahim akutuwombela dua, akuti أعاذنا الله, Allah atuŵambazye uwe, وإخواننا, nashalongwa shimjetu, المسلمين, ŵaŵele Asilamu, Allah atuŵambazye ozoŵene من البدع, mwishinjwe iŵele ya bidaa. اللهم آمين. Allah atujitishe dua jetuji. Shekhe Ibrahim atuŵendele dua kuti أعاذنا الله وإخواننا المسلمين من البدع. Allah atuŵambazye, atutadikanganye uwe pampepe nashalongwa shimjetu Asilamu من البدع, atutadikanganye ni bidaa. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم بحمدك، وأشهد أن لا إله إلا أنت، وأستغفرك وأتوب إليك. سبحان ربي رب العزة عما يصفون، والسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.